Ano ka na nga ni liwat? Kay adi ngani, natulos na ka akon kuan. Arthritis sa kamot. Aw, grabe ba? Kinaon man nimo, di mo yung biyag. Kinadamuan, kamot na dito. Ito, tara, boy. Boy. Ito, sa nalapag katagay. Ngadi ka dida, ngadi ka, paralit ini. Padi niya, kayo, ikaw dida, padi? Waray nga. Waray nga, ikakal bulang. Oo daw, waray nga liwat. Snipis, waray nga na kuan. Waray dida tak bulang kakulop. Okay, imo padi. Sino padi? Andoy. Waray tak bulang kakulop. Ang dalay ba, ang dalay ng batos. Iboy! Iboy! May, ya. Ano, tay? Kadto imo ninong. Yan, advance la anay, pa-advance ka la anay sa pamaskuhan. Bahala ng dole, ninong, pero dole mo. Uda, waray na. Waray na kay paralit. Kadto imo ninong, kadto. Dali, kamay na po nimo. Papay, Nong. Uda. Advance si tatay, pamaskuhan. Yan, kay katimprano pa mamasko. Kaya nag-ano, yan nagpapa-advance. Nag-iinom. Ay, may nag-inom. Tambayan. Ay nga kaanimalan, kamag nga lawa ito nga simod. Padi. Katimprano pa namasko dayon. Very good open niya niya, kuan, padi. Kakadiyon ko daw. Baga. Tos. Hindi na nga ni, Uda. Kaya di naman. Ay! Ano? Sunod na lang ko ni Ninong. Masunod? Oo. Masunod ako ni imo padi. Ang kilas ko. Hindi ko na kumaiyak ko dito. Yan. Isa na ini? Isa na ini. Ano ito? Papakadto man an batos balay, namukaw pa gud. Pag-advance ko nga yung kuan, para di pamaskuhan. Sus, kay iya pa mat Pasko, kay anong pipinakadto mo balay? Waray kasi kami diri ko, ano, Uda. Waray ngani ako didi. Uda, kita nga tagburos na lulo na. Daw kan iya kakulop. Waray ngani. Nakita pa la niya, nakita ka pa la niya. Kakulop. Iba naman yana kay kakulop. Adi, gipainom ko la ak kuan kay kumaturog na kumpare. An problema ha imo kay importante an problema iyo kay nag-ininom kamo, waray na ngay-an inom, nangunguli diri kay nakarungkaw kamong tawo. Ari, Uda, mato yung batos balay. Ikaw pinakaturog. Namumukaw. Kinuha mo pa kaninong. Ay, tamanok. Sige na nga, tiis na yung ninong. Kinuha mo pa kaninong kun papalamon la iyo. Dinalugod kamo napakuan. Mami, di na lingkod lang kita kayo. Hindi kay, na yung paralit kay. Misog na, minulay-mulay na, bato. Maupay pa ini, pagpampon na la kamo akon. Pagpampon. Kanila ko, tod. Para na lugod dito din baptismal. Ngari, di ka magnininong kun asya ka ito. Mag-ininom ka, diri ka nagpapakabuhi. Pakabuhi ka na ko. Kaya nila ako, batong madamay pat nga iyo ko, no? Nasa kalagon. Waray, open yung mga kuan. Kag-anak pa, yung kinuha pa mak kaninong. Kay asya ginkuha mo kaninong, kay para mangin duha kag-anak, diri kay pagpipinalamon ta la kamo. Karaod lang ako, rupod, karaod lang ako, pudlugod didi. Maupay ini, panguli na la gud kamo, kay bayan ko lugod igbasa ini iyo. Iniinom kamo, waray kamo. Mabasa ito ako. Maria, puro si mga kaluyang kalunta. Mauli ako. Para dito, para. Uli, uli. Nininong. Kay kun, uli ha, uli. Uli ha, uli. Asya ito, tay, kay di ka nagpapakabuhi, naasa ka la kan Ninong. Ay, naog ka ninong, ha? Naog ka. Tanong na papakabuhi. Di nga pag-inuli ito balay, ay pag-inuli. Birat nga iroy ka. Uli, uli, uli ha, uli. Sila di mo nga iroy ka. Kaya, talo gud. Uli! Neri, pista na yung mali mo, Neri.